Sayang, sayang dengar kwa, opo-opo. Sayang, ma gengs, for ma boy kaluar samua. Video ini cuma khusus ta pe ma gengs. Wuh! Beb, dengar kwa, Beb. Samua Valentine, Beb. Kong torang mo bajalang ka mana? Oh Tuhan. Jangan manangis, jangan manangis. Jangan manangis, Beb. Kita mo manangis, Beb. Kong Beb. Baganti jo. Babada bagus-bagus, bagaris kening jo, Beb. I will give you my heart until the end of time, Beb. You are need, Beb. Please, Beb. My Valentine. Wah, pa dang cuma ngana, Beb. Alright, ma gengs, ma boy. Ma gengs, ma boy. Welcome back with me, Renaldi Lover Gilbert. Musti ada depe lover. Karena kan torang dalam rangka menyambut hari Valentine. Ini Valentine ini kita bingung, mau cuma bagaimana? Valentine atau Valentine? Kalau Valentine kan rupa berbau-berbau alkohol, no? Jadi supaya dia berbau kasih sayang, torang bilang jo dia Valentine, jangan Valentine, oke? Seperti yang ngoni tahu, gengs, tanggal 14 so dekat. Jadi kita sengaja bikin konten ini supaya kan ngoni pe asmara yang sedang menjalin asmara jadi lebih erat. Buat yang belum ada, mari jo datang ka rumah pa kita, torang sama-sama manangis. Samua so tau to, Valentine pe arti itu apa? Hari kasih sayang. Hari yang di mana ada coklat. Valentine ini biasanya dia hype di anak-anak yang masih sekolah. Yang baku-baku tukar coklat. Pas pagi dang ngoni pi sampe skola kan ngoni ja baku tukar coklat tu ja. Ngoni kalo pigi, adoh, dulu kita pe skola e, nyanda ada kasih sayang. Laki-laki samua kasiang. Nyanda, kita pe skola kasiang dulu. SMA. Batang deng batang. Nyanda ada kasiang parampuang. Hari Valentine adalah hari di mana ngoni samua baku tukar coklat. Yang kita tahu sih itu cuma di Indo sih bagitu. Tapi nintau kalo di luar, eh. Di luar kwa kita tahu kalo Valentine dorang baku tukar luda. Ya. Jadi dang hari Valentine ini bukan cuma for anak-anak muda yang masih pacaran, tapi kan lebih universal kwa. Antar anak ke orang tua, antar kaka ade, antar bapa tamang, torang saling menjalin torang pe kasih sayang kwa, to. Jangan cuma berpacaran, tentang suami istri mungkin, iyo to. Kan masih luas dang depe arti Valentine ini. Namanya kan juga kasih sayang. Biarpun tamang deng tamang kan tetap torang musti baku sayang, iyo to. Bagaimana ngoni mo batamang kalo nyanda saling baku sayang? Iyo to? Atau bagaimana, ma gengs, ma boy? Eh, Ricky so pake baju merah muda ini supaya ngoni sayang. Like di video, eh. Mar awas, jang tamba makan tamang. Adoh. Bayat itu, bayat. Nyanda mo dapa tau, ma gengs. Ngana kira dorang pe bermain di bawah-bawah tanah kwa. Jadi hari kasih sayang ini for yang tamang makan tamang dang kita minta mohon dang pa ngoni batunjung jo. Mangaku jo kasiang, kita minta maaf kasiang. Tapi juga hari kasih sayang itu ada juga antar artis deng depe fans. Kan musti ada kasih sayang, yo to? Jadi ini ada rasa cinta artis pa dia pe fans, dia kasih tunjung dalam bentuk surprise pa dia pe fans pe pernikahan. Jadi torang langsung jo bauni. Ini kita pe penyanyi favorit le kwa ini. Ed Sheeran. Kita kwa sebenarnya suka Ed Sheeran tu mo datang dang pa kita pe kaweng. Mar ya, Bu, kita kwa nyanda mampu mo bayar to, cuma mo kase bahagia ta pe maitua dang. Jadi ngoni dua suka skali dang mo kaweng kwa ada Ed Sheeran dang. Ya, memang butul no katu. Ya, sebenarnya katu. Ya, kita le kaweng cuma ada bapinjang le kasiang. Mana mungkin dang kita mampu mo bayar pa Ed Sheeran. Huh. Kita le suka mo kase klar ta pe kuliah le baru kita mo bagini, eh. Da tunggu-tunggu di sini mo badiri, ta pe papa akang, papa hembo, mama hembo, saksi sini, eh. Mama Ara, samua dari Ceko mo datang. Samua musti datang, pokoknya kita pe kaweng, eh. Biar torang dari Ceko, mar torang musti kaweng di Bali, eh. Winning singer. Wuhu. Bukan penyanyi antar kolom ini. Ed Sheeran ini. Manyanyi sayang. Happy wedding jo sayang. Asik. Sedap. When you love, don't remember the taste of my love. Sek. Hmm. From your teeth. Darling, I will. Woohoo. Till seventeen. Kong cere ngoni dua, eh. Dia so datang manyanyi. Kong ngoni dua cere. Baru itu ngana Ed Sheeran, sumpah pa ngana. So free le da datang kong dua cere. Jadi itu no, ma gengs, ma boy, itu depe artian kecintaan artis terhadap depe fans-fans dang. Mana mungkin artis datang bayar free so mo manyanyi pa depe fans pe kaweng? Free itu kan tanda cinta artis terhadap depe fans. Ya toh? Sekarang kita mo kase tunjung pa ngoni kisah cinta yang ada di Indonesia. Tadi kan dari luar negeri. Sekarang di Indonesia, kisah cinta anak muda yang dari orang masih sekolah, so batunangan sampe dan dengan sekarang ini. Bagaimana pe kisah cinta, langsung tong bawa ini. Ini kita dapa di Twitter ini. 2008 masih sekolah. Hihi. Masih baku-baku sayang, cie, foto-foto booth, ya. 2010. Hihi, di kampus ini, kampus to ini. Nae rumah ini, dapa lia mendarat ini. Aduh, mama deng papa ada ini. Aduh, mendarat ini, sob. Mama deng papa ada ini. Nyanda orang tua, eh. Pake tata krama ngoni dua. Oke. Oh, di halaman rumah. Hihi, nongkrong-nongkrong, dudu-dudu to. Ko orang tua korpo, yo. Batunangan. Hihi. Oh, so karja kasiang. Dari masih sekolah, kuliah, karja. Memang ini baku sayang sekali ini so bagini. Tuh, 13. Ibadah sama-sama. Kan enak toh. Beuh, bajalang. Ini paling malam minggu ini kok. Dari suasana, tamu lia, suasana malam minggu. Satu der naik ini toh. Malam-malam basah. Ngedate, ngedate ini. Uh, satu tampa karja le paling ini. 2016. Dari masih sekolah bukan main ini, berarti. Bagini kok kalau batunangan. Lama. Menjalin kasih. Iyo toh, supaya saling baku mangarti dang, eh. Saling ke chemistry dapa supaya pas mo kaweng, eh, toh. So nyanda banyak tu bakalae-bakalae. Bagini kok, dari masih sekolah memang dibina memang. So talalu le ko nyanda mo baku mangarti satu sama lain. Iyo toh? Ya, 2017, 2018. Ih! Oh! Oh, Tuhan. So kaweng deng orang laeng ni parampuang. Kiapa bagini dang. Kita nyanda sanggup kalo bagini. Sanggup jo ngana dia kaweng deng orang laeng ini? Karena aku selalu berdoa kepada Allah agar diberikan yang terbaik dan dia bukanlah orangnya. Dia bukanlah orangnya. Mampu ngana, boy? Nanti kasih tahu ke anak kamu bahwa dulu ada pria bodoh yang selalu bertingkah konyol hanya untuk membuatmu tertawa. Oh Tuhan. So nyanda mampu mo baca ini. Kiapa bagini dang? Yakinlah, setelah habis hujan akan ada pelangi, eh. Tuhan. Kalau ini kita nyanda yakin sih, ma boy. Oke, tuh mana tapi tak perlu. Aduh. Ya, mo bilang bagaimana? Torang katu masing-masing beda-beda tu pergumulan, iyo toh? Sakit sih ini ngoni katu dari dulu. So batunangan, baku sayang. Mama deng papa so tau to, kong dia kaweng deng orang laeng. Oh Tuhan, ini depe saki. Memang kong ngana mo dokoke, sob. Ampa minggu ngana pe dokoke. Kase bajao jo tu barang-barang pica, jang se badekat pa kita. Mama, se tajang tu pira. Tahang akang. Tahang akang pa kita, ma. Ta mo marontak depe kaweng. Ini jadi pelajaran for ngoni. Selama janur kuning belum melingkar, ma gengs, ma boy, masih samua punya itu. Kita mo ulang tu kata-kata itu sekali lagi, kita bilang, selama janur kuning belum melingkar, masih samua punya. Jadi tenang. For ngoni yang da ser-ser, pa sapa ke, pa sapa ke, iyo to. Ada cewe mo ser pa tu cowo, mar dia masih ada maitua. Ada cowo ser pa tu cewe itu, mar dia masih ada paitua. Tenang ngoni. Selama janur kuning belum melingkar, bebas. Samua bebas. Ini kok kalau sama deng da bataru bola, 2 kali 45 itu, 2 kali 45 menit itu, belum ada yang untung. Itu doi masih pa wasit. Masih pa wasit, sob, tenang. Tenang. Biar ngoni so tau ngoni pe lawang kuat ini, sob, eh. Dia sayang sekali tu, eh. Tenang, eh. Masih pa wasit tu doi, tenang. Tapi ada le depe bagus tu for ni laki-laki ini. Ngana musti biking status, "Kutunggu jandamu," no. Sapa tau cere, iyo to. Jadi, depe kesimpulan di video ini, Valentine katu sebenarnya bukan cuma for orang yang berpacaran, tapi for ngoni yang berteman, for ngoni pe orang tua, for ngoni pe sanak saudara, iyo to. Antara ngoni deng ngoni pe guru mungkin, atau ngoni deng ngoni pe dosen, iyo to. Samua kan saling baku sayang, kan kasih sayang. Oke, ma gengs, ma boy? Oke? Opo tutu dulu dengan Valentine Night Club. Everybody in the club, follow me. What, what? Yes, join us. Valentine Night Club, the best entertainment. Ku tak mengada-ngada, rasakan dingin mengantar kau terbawa suasana. Ini baru bilang pap, de pe ladies oke, oke. Mo minum ukur bengkonya, beking dompet enter pope. Maka lo coras es pap, please, please, jangan rese. Sanang bukang